Zaman hayır olsun. İnteres bir temayı taa açıklamaa isteerim. Bilersiniz, dilimizdä laflar biri-birinä uzlaşarak laf birleşmelerini oluşturêr. Burada ilk örnektä iki laf var: küü hem insannar. Biz onnarı birleştireriz, olêr laf birleşmesi: küüyün insannarı. Şindi bän okuyacam bir laf birleşmesi, siz dä onu sesleyin. Çokmaydan küüyünün insannarı. Bän bilerim, ani pek çoyunuza burada bu -nün afiksi zeedä gözüker. Sizä kolay demää Çokmaydan küüyün insannarı. Ama küüyün insannarı dediimizdä, te bu formada biz göreriz, ani razgelä bir küüyün insannarı, angı küüyün insannarı diil belli. Ama aşaakı örnektä ad var, küüyün adı var. Çokmaydan küüyü, bakın. Bu bir laf birleşmesi, bu bir ikinci tip izafet. Çokmaydan küüyünün insannarı. Biz bu izafetä, bu laf birleşmesinä ya da bu kaluba ekleeriz afiksleri. Deyelim, Çokmaydan küüyünün insannarı, Çokmaydan küüyündän gelerim, Çokmaydan küüyünü beenerim gibi. Taa bir örnek var. Komrat hem var kasaba. Bunnarı birleştirincä olêr Komrat kasabası. Şindi Komrat kasabasının toprakları olacek dooru. Ama sık-sık yannış forma göreriz: Komrat kasabanın insannarı, toprakları. Bana önemli olan te bu iki laf. Komrat kasabanın olmaz olsun. Çünkü kalubumuzda Komrat kasabası var. Ona görä afiksimiz Komrat kasabasının toprakları, Komrat kasabasından gelerim, Komrat kasabasını beenerim lääzım olsun. Ama Komrat lafı olmasaydı burada, kasabanın toprakları olaceydı, ama biz bilmeeriz, angı kasabanın toprakları, razgelä bir kasabanın toprakları. Ad varsa, artık burada -sı afiksi geler. Komrat kasabasının toprakları ya da başka bir şeyleri. Taa bir örnek. Komrat devlet universitetinin üüretmenneri. Kalıp ya da ad: Komrat devlet universiteti. Biz bu kalıba ekleeriz afiksleri. Ona görä biz demeeriz Komrat devlet universitetin üüretmenneri. Neçin demeeriz? Çünkü kalıbımız Komrat devlet universiteti, -nin afiksi ekleeriz. Komrat devlet universitetinä, universitetindä, universitetinin lääzım olsun bölä. Taa bir örnek. Örnekleri var nasıl bitkiyä kadar, sonsuza kadar getirmää, onnar çok. Bän sadecä dördünü getirdim. Dört örnecik getirdim. Siz kendiniz bu formaları oturtmak için kendiniz buna benzär laf birleşmelär kurun, yazın. Çadır liţeyinin üürenicileri deyeceniz. Neçin -nin? Çadır liţeyin üürenicileri demää taa kolay bizä, deyeceniz. Ama genä dä hep buradakı örneklerdä gibi liţeyin üürenicileri diil belli, angı liţeyin üürenicileri. Ama liţeyin... Liţey angı kasabada? Çadır. Angı liţey? Çadır liţeyi. Bu bir kalıp. Çadır liţeyinin üürenicileri. Çadır liţeyindän gelerim. Çadır liţeyini pek beenerim. Bölä. Sanêrım, bu küçük urok sizä deyni faydalı oldu. Çok saa olun. Kalın saalıcaklan.